Kithabu cha Maira, muryango wa 68. Mulungu naarungarare vikara, na maadhuie matsamukane, aryahu madziomumena namamuchimbire. Here musi ufuswazho, nao nimafufuswe dza vizho. Here kidhana kitsatsamukazho hehi na moho. Athiriri namangamike mbere za Mulungu, ela ahachi namahende raha. Namafwahirwe mbere za Mulungu, namakale na raha na fwahiro. Mwimbireni Mulungu, mulikeni, mutengezeni ngira iye endaye dzulu za maingu. Dzinare ni Bwana, fwahirwani mbereze. Mulungu akalaye hat'uhe haeri, ni Babaye ana akiya na murindzi wa magungu. Mulungu nikuap'a makalo at'u mario haki yao, nikuamboza afungwa na kualongoza kahi za mafanikio. Ela aasi mandaishi kahi za ts'i kame. Hewe Mulungu, urihoalongoza at'uo, urihokira kurya nyika, dhunia yathethema, mulungu nikukinya vula. Mbere za kwako, Mulungu wa Sinai, mbere za kwako, Mulungu wa Israeli. Hewe Mulungu, wairehera ts'i vula nyinji, wayangiza kaheri ts'i ya kwako nguvu wakathi irihokala idzatsoka. At'uo makipata makalo mumo, kwa udzo wa kwako ukiap'a akiya mahumizi gao. Bwana wamboza amuri, na anache anji makitangaza. Athawali na majeshi machimbira kurya na kure. Anache mariosala ndani ya nyumba magazha vit'u virizhotekwa nyara. Idzaho malala kwenye zhaa, mahaha ga magia gadzafinikwa fedha. Nyoga za kwao zinang'ala here dhahabu. Mulungu mwenye nguvu zosi arihoatsamula athawali kahi za ts'i, theluji yagwa dzulu za murima wa Zalimoni. Mirima ya Bashani ni mirima mibomu. Mirima ya Bashani ni mirima yenye virere vinji. Henwi mirima yenye virere vinji, mbona munauonera kidzitso wo murima ambao Mulungu wautsagula ukale wakwe? Ujeri wenye Mulungu andatoa kuko kare na kare. Magari ga farasi ga Mulungu ni maalifu ga maalifu. Bwana adzire kula Sinai hatha hat'uhe haeri. Uwe wapanda hat'u ha dzulu na ukihala mateka, ukipewa kigerwa ni anadamu, hatha ni aasi, ili kwamba Bwana Mulungu apate kuishi kuko. Bwana naalikwe, iye afutsukuliraye mizigo yehu kila siku. Mulungu nde mokoli wehu, Mulungu wehu ni Mulungu aokolaye, na Bwana Mulungu nikufuokola na kifa. Ujeri wenye Mulungu andakibanda-banda kitswa cha adhuiwe. Luhosi lwa nyere nyinji lwa iye anendaye kahi za ngira mbii. Bwana waamba, nindaauja kula Bashani ao, nindaauja kula ts'ini za bahari, ili mudime kuvika magulu kahi za milatso ya maadhui enu, na k'uro enu mapate riziki yao. Ewe Mulungu, misafara ya ushindi idzaonekana, misafara ya Mulungu wangu, muthawali wangu, inenda hat'uhe haeri. Mbere kuna aimbi, nyuma ni apigaji a viya. Kahikahi ni asichana manapiga t'amburini. Mulikeni Mulungu kahi za muthunganano. Mulikeni Bwana henwi kizazi cha Iziraeli. Hana mbari thithe ya Benjamini ilongozwayo. Gonya vilongozi a Juda na kundi rao. Gonya abomu a Zabuloni na Nafutali. Hewe Mulungu, amuru nguvuzo, fanyese nguvuzo, hewe Mulungu uriyefuhendera. Kwa ut'u wa kuluhiro ra Jerusalemu, athawali mandakurehera zawadi. Muchemere nyama wa migudani, na mataifa gandakundzumanyikana here badhi ra ndama rilongozwaro ni ndzao. Muhaka haho mandihodzitsereza na kureha vipande zha fedha, atsamule ao at'u mahendzao viha. Madzumbe mandakudza kula Misri, Akushi mandadzisalimisha kwa Mulungu. Mwimbireni Mulungu henwi mataifa ga dhunia. Mwimbireni Bwana maira ga sifa. Mwimbireni iye akiraye dzulu mainguni, mulunguni kwa hangu kapindi. Sirikizani, iye nikuluta mumiro kwa sauthi ya nguvu. Tangazani wadimi wa Mulungu. Iye anathawala dzulu za Iziraeli, na wadimi u mainguni. Mulungu anagosha kula hat'uhe haeri. Iye ni Mulungu wa Iziraeli, anaap'a at'ue nguvu za wadimi. Mulungu naalikwe. Mulungu naalikwe.